Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng Merry Christmas wvnge. Christmas rvtø̀ í rvt nø Christmas nvng sing we mòngkà svng dvdvmlv́m wàí, Emmanuel Gvray wa we kà goí yv̀nglv́m laq í daq. Màtí 1:23 taq, wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiqmè nø góngshvng mø̀í long nø angcè tiqpè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Emmanuel tǿ lú ngòe wae. Wekà nø Gvray nøngmaq nvng v̄le wa kà íe. Vnvm vchvng rìé, Gvray nø rvgaq tø̀m svng, rvgaq tø̀m vsvng nvng tiqdø v̀l daqì we tvrà yv̀nglv́m wàí. Tiq kàgvp anglí bàn Gvray v̄l we. Vnvm vchvng rìé, Gvray nø kàgvp anglí bàn taq vsvng shvnvng yv́ng, vsvng mvdv̀m pvlàcè taq v̀l yà ngì. Kàdvtutshúrì, darì shànshér vsvngrì, koqkv́mrì lvpat svng èyv̀ng daqò kvt shá lúnshìe. Tiqnv̀m màdvzø̀ rò vzv̀ng kaq shànshér vsvngrì nvng tiqdø Gvray v̄le. Nowa bàn mèpvng nø yøtìí vmatshaq vdørshaq vsvng nvng tiqdø Gvray v̄le. Ejip móng kèní Kanan móng svng Israel cèrì taq Gvray v̄l nø shøl yà ngà. Vyv́ng nø rvmøt tvróng, yaqdø̀ng nø svmi tvróng wáshì nø shøl yà ngà. Daniel, Shadrak, Abednego, Meshak maq bàn gø kàngkì tung yv́ng, svmi dv̀ngkø̀r yv́ng Gvray nø tiqdø v̀l yà ngì. Døngman we vsvng nvng Gvray nø tiqdø v̀l yà ngì we yv́ng lúnshìe. Vrá, Gvray nø noqngø̀m shìyat taq mø̀íni shànshér tø̀ngnø vdòng taq v̀l yà ngì. Israel vsvngrì nø shvrúng núngpà núnglv́m í daq kvt Yerusalem shànshér tø̀ngnø yv́ng noqngø̀m shìyat vl yv́ng svng tùngtuq di nø Gvray kaq noq yà ngà. Vní kàgvp angshv́r bàn. Vnvm vchvng rìé, Yesu nø vsvng nvng tiqdø 33 nǿng vl yà ngì. Shì yv́ng kèní zun nø lamboqrì nvng tiqdø 40 ni døp vl mèpvng muqlàng svng loá mì. Ang mèpvng 50 ni boy taq nøt shvlǿmshú pè shànshér pvlàcè tuq daqì nø dèni høq kv́m vsvng dòngnøt mvcø̀n taq Gvray nø v̀l daqì. Darì kàgvp anglí bàn nø dvdushaq yv́ng wa noqngø̀mlv́m rvt Gvray nø v̀le. Iwe kàgvp angshv́r bàn taq nø rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nvrø̀m mvcø̀n taq, shvngø̀mré vrv̀m taq, rvcv́ngcè dø̀ngku vrv̀m taq v̀l daqì. Emmanuel wa kà nø nøngmaq nvng tiqdø v̀l daqì we Gvray wa kà íe. Yakà nø BC 735 nǿng kèní 716 nǿng ìdung taq Ahazi koqkv́m angcè pè svng zí yà ngà we bø̀ng íe. Webø̀ng zí yà ngà we mvtú nø Yuda koqkv́m Ahazi nvng mòngzøng cèrì vdòng taq Yehowa Gvray tiqdø v̄le. Vrá ngv̀nshà rì tø̀mrá nìgø Yehowa Gvrayí kup garlv́m íe wa we ang lvjø̄m ku kèní bø̀ng tǿ yà ngà we íe. Ahazi svng zí yà ngà we dv́nkà nø Yesu Kristu gv̀l daqà lòng gø vzø̀m we íe. Chø̀myo vjø̀ngmè Mari nø góngshvng mø̀í lòng nø Emmanuel wa tǿò we angcè tiq pè gv̀l daqòe. Yapaq taq nøngmaq nvng tiqdø v̀l daqì we Gvray wa kà nø gvzà rvnaq we íe. Pàwálv́m rvgaq tø̀m taq vsvng shagóng ku kèní Yesu Kristu nø Gvray ku v̀l daqì lòng íe. Wervt vnvm vchvng rìé, Emmanuel Gvray nø dèní høq nøngmaq nvng tiqdø v̀l daqì we Gvray íe. Dèní nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dòngnøt mvcø̀n taq shànshér pvlàcè ku taq v̀l daqì. Wervt Kanan mvrìng zvmìlé boy taq Yesu lúm rvt ìshøt ìgv̀n lún yà ngà. Dèní nøngmaq lú mì we Krismas boy rì taq gø boy angkàng pè Yesu Kristu lúm kvt wa dvgùng v̄le, ìshøt ìgv̀n lúnlv́m v̄le. Emmanuel Gvray nø nà nvng tiqdø laq v̄l daq, nøngmaq nvng tiqdø laq v̄l daq. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l we jejú leq lúnnøng pà mvrà.